Soo, ekj well vondoag mien testimony een bätje metdeelen, waut Jesus en mien Läwen jedonen haft. Ekj sen Gott soo sea dankboa doafäa. Un de groote Fräd, waut hee auleen jäwen kaun. Ekj sen Gott soo froo, soo froo, wua ekj soone sea schwoare, soone sea groote Wajch derchgonen jinkj. Un ekj sen Gott soo dankboa, daut hee mie haft loten doa derchgonen. Un ekj sen am soo sea dankboa doafäa. Un sent daut nu 5 Joa. Ekj wia 2015, wua ekj eene sea, sea schwoare Tiet derchgonen deed. Ekj woa een kjlien bätje metdeelen met daut. Ekj wia 14 Joa, aus ekj Jesus mol aunnämen deed. Jo, un mien Nomen es Margaret Peters. Un 14 Joa, aus ekj Jesus aunnämen deed. Un wua ekj dan toopbrinj, daut ekj hia een testimony, woo eene Fru äa Läwen to Jesus jeef. Un dan pracha ekj Jesus, säd, aus ekj well aul miene Sinden, aus hee mie deed vejäwen un ekj well gaunz fa am läwen. Un ekj sen Gott soo sea dankboa doafäa. Un jo, dan 2015, doa jinkj ekj eene sea, sea schwoare Tiet derch. Daut funk aun met mien Hoat. Mien Hoat funk aun soo sea aun wee to doonen. Un daut wia fa 6 Wäakj, wua daut sea, sea, sea wee deed. Un daut wia een 3 Wäakj, wua daut ieescht eemol sea schwoa woaren deed. Un ekj bäd un ekj pracha Gott, daut hee mie kunn heelen. Un ekj wudd emma utschaufen. Un daut deed bloos soo sea wee, ekj hab maunchmol bie de Rotstool jehoolen un ekj hab jebät un jepracha to Gott, daut sien Wellen wia, hee sull mie heelen. Un en de Hiesa, wua ekj dan schaufen deed, ekj hab mie doa maunchmol soo opp de Kjnees jelajcht. Un ekj hab jepracha, Gott, daut hee mie heelen kunn. Ekj wist bloos eent, daut wia bloos nich mea, ekj wist nich, woo daut sull. Daut wia mol soon Steen, daut deed bloos mol soo brennen. Ekj kunn daut nich mol utspräakjen. Ekj säd mie, daut es nich mol wieet, woo wee daut deed. Oba dan es daut 3 Wäakj, dan es äwa wia, dan funk noch eemol 3 Wäakj aun. Daut wia bloos sea, sea, sea schwoa. Un dan es, wan doa noch wort een Stock aufjebroaken. Un dan wort met een sea, sea vespelaren Stock, wort de Bän rom jekjläft. Un daut deed soo sea, sea wee. Onutspräakjlich wee. Un eena wist bloos meist, woo eena daut sull moaken. Oba ekj wist, daut no Dokta foaren, daut holp nich, dit must ekj lieren, daut Jesus mie kunn heelen. Un ekj hab am wada, ekj hab am soo Vejäwunk jefroacht. Ekj wull mie gaunz hanjäwen fa am, ekj wull gaunz fa am läwen, woo emma ekj haud oajch jedonen, aus hee mie kunn vejäwen. Un ekj sen Gott soo dankboa doafäa. Un hee haft mie vejäft. Un dan een Dach, dan wia eene Fru, see phone mie un see säd, ekj durf nich komen schaufen. Äare Kjinja wieren aula krank. Ekj freid mie soo sea. Ekj haud dän Morjes dan aul eene Stund aul sea jebät un jepracha wada, aus hee mie kunn heelen. Un daut deed bloos mol soo sea wee. Soo sea wee. Un ekj wia gaunz auleen tus, de Kjinja wieren en de School, de Jratste wieren schaufen jefoaren. Oba ekj jinkj mie dan wada opp een Stool dol setten un dan hab ekj jepracha, aus Gott mie wudd kjennen vejäwen, woo emma ekj haud oajch jedonen, hee sull forgive me, woo emma ekj jefält haud. Un ekj wull mie gaunz hanjäwen fa am. Ekj wull gaunz mie fa am läwen. Oba dan leet ekj mie eemol de Bibel opschlonen. Un dan bäd ekj, un dan laus ekj dise Varzen doa dan äwa. Matäus 11, 28, Varsch 29 un 30. Un daut sajcht: Kommt alle her zu mir, die ihr mühselig und beladen seid, ich will euch erquicken. Nehmet auf euch mein Joch und lehret von mich, denn ich bin sanftmütig und von Herzen demütig. So werdet ihr Ruhe finden für eure Seelen. Denn mein Joch ist sanft und meine Last ist leicht. Un dan bäd ekj noch eemol. Un ekj haud de Varzen äwa un äwa un äwa jeläst. Un dan eemol, aus ekj miene Uagen opmoak, dan es mien Bäden un de Bibel wia aul one side was heel aula naut. Un met miene Tronen, ekj kunn dee bloos nich hoolen, daut dee bloos mol soo wia. Un dan es ekj bie Jon opp mie aun dee, ekj wia jeheelt. Miene Weedoag wieren wajch. Ekj foot miene Brost aun un ekj säd bloos: "Oba thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus." Ekj wia bloos jeheelt in a second. It was just unbelievable. Woo von groota Gott wie haben. Ekj well junt bloos aula Moot toospräakjen. Jäft nich opp, wan jie derch schwoare Tieden gonen. Gott es met junt. Jäft am jun Hoat. Hee well junt gaunz. Un ekj well noch wada junt Moot toospräakjen, wan jie derch schwoare Lausten gonen. Matäus 11, 28, Varsch 29 un 30. Hee sajcht: "Komt aula, wäa doa meed es un schwoa beloden. Hee woat junt Rest jäwen fa june Seel." Un ekj sen Gott soo dankboa. Ekj sen Gott soo dankboa. Ekj kaun nich jenuach dankscheen sajen. Ekj hab vondoag noch krakjt de groote Fräd, waut hee dän Dach, aus hee mie heelen deed. Ekj sen soo voll Fräd un Joy. Ekj stunt opp un schrie un ekj praise God un loof Gott, waut hee mie jeheelt haud. Ekj wia soone Fräd un soone Joy, waut kjeenmol, kjeenmol een Mensch kaun jäwen, bloos Jesus kaun ons daut jäwen. Un ekj sen Gott soo dankboa doafäa. Un ekj hop, daut es een Säajen fa junt. Un dankscheen fa horchen. Un aule Baste. God bless you all.